มาปะกั๋นช่วงตี้สองของรายก๋านสาระธรรมยามแลง โดยอาตมาภาพสามเณรลักษณ์ ปัญโญนันท์ ฮับผิดชอบดำเนินรายก๋านประจ๋ำวันศุกร์ เฮามาปะกั๋นช่วงตี้สอง ก็ยาวเหยียดเฉียดเมืองใต้ไว้ ตั้งแต่ 4 โมงแลงจ๋นเถิง 5 โมงแลงเนี่ย ก็ปะกับอาตมาภาพเป๋นประจ๋ำกู้วันศุกร์เน่อ ถ้าว่าศรัทธาญาติโยมจะเอาน้ำมนต์ก็วันอังคารปู้นเน่อ วันอังคารก็ก้อยเอาน้ำมนต์ แต่คืนนี้ศรัทธาญาติโยมก็สามารถจะเอาน้ำมนต์ได้ตี้หลวงป้อสุจิตตานุรักษ์ เจ้าอาวาสวัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาววา อำเภอฝาง จังหวัดเจียงใหม่ เดี๋ยวคืนนี้หลวงป้อเปิ้นจะได้มาสวดมนต์มาเตศน์ธรรมสังคหะปาเปิก แน่ ศรัทธาญาติโยมก็เอาน้ำมนต์จากหลวงป้อเน่อ เพราะว่าบ่าเดี่ยวนี้สถานก๋ารณ์ศรัทธาญาติโยมน่าใจ๋หาย น่าใจ๋หาย เรื่องของโควิด เรื่องของโควิด ก็นับวันนับวันก็นับจะมีเพิ่มจ๋ำนวนไปบ่ฮู้จักหาย อาตมาภาพก็เถิงว่า โอ้ มันบ่าเดี่ยวนี้คานมันโบ๋ไปเหียแล้ว คานมันโบ๋ มันบึ้ง น่ะ มันเอาไหนบ่ได้ไหนไปแล้วนะ บ่าเดี่ยวนี้นะ เฮาจะเยียะจาใดหา ศรัทธาญาติโยม ตางก๋าน ตางราชก๋านก็แต๊เน่อ จ้วยกั๋นแต๊เน่อ แต่ก็เอาบ่อยู่เหียแล้ว ฉะนั้นศรัทธาญาติโยมเฮา ก็เปิ้นก็ว่าก๋ารณ์อย่าตก พยายามไปไหนใส่หน้ากากใส่แมสก์เหียเน่อ ก็ศรัทธาญาติโยม พ่องก็ใส่ พ่องก็บอกว่ามันบ่เป๋นหยังแน่ มันหายใจ๋บ่โล่งน่ะ มันอย่างอี้มันม่วนน่ะ มันม่วนแล้วมันบ่ใจ้ว่า เวลามันติดมามันบ่ใจ้เฉพาะเฮาแหมเมาะ มันติดคนทั่วไป ญาติโยมหันไก่เป๋นห่าก่อสมัยก่อน ไก่เป๋นห่าเหงาซกๆ ตักๆ อะ เออ มันก็ยังเอี้ยะ บุบตั๋วนึ่งก็ยังตั๋วนึ่ง บุบจ๋นเสี้ยงเล้าของเปิ้นเป๋นแหมเมาะ เออ ศรัทธาญาติโยม อ้าว บ่าเดี่ยวนี้มันเกิดกับคน แรกเริ่มเดิมทีเกิดกับงัวกับควายเนาะ อันอู้เถิงว่าโรคห่าโรคระบาด แต่ก่อนนี้เกิดขึ้นกับงัวกับควาย เมินมาแหมน้อย งัวควาย หายไป เกิดระบาดขึ้นกับเป็ดกับไก่ บุบ สมัยก่อนนี่เปิ้นบ่ขี้จ๊ะขี้หยังหรอก สมัยก่อนบุบ บุบแล้วเอามาต้มได้อยู่ เอามาย่างไว้ เอาไว้แก๋งแคตะน้อยตะน้อย แก๋งข้าวคั่วตะน้อยตะน้อย อันไก่นะ บุบติ๊กๆ อะ เปื้อว่าบ่หื้อมันได้แพร่ เมินเข้ามาน้อยก็ไข้หวัดนก โรคซาร์ส แล้วก็โรคไข้หวัดนก เบียดเข้ามา โรคโคคัสซูอิส โรคโคคัสซูอิส โรคหูดับ มาแถม บ่าเดี่ยวนี้โรคโควิด มันก็ปิ๊กมาลงกับคน โอ้ ปี๋แล้วก็ว่าเน็ดละ ปี๋แล้วก็ว่าแก้สถานก๋ารณ์บ่ได้ละ ปี๋นี้ฮู้สึกว่าจะเอาบ่อยู่เหียแล้ว เพราะว่ามันมีสายพันธุ์ต่างๆ ดีบ่ดีเนี่ยเปิ้นจะเกิดล็อกดาวน์ จะเกิดฉุกเฉิน จะเกิดเคอร์ฟิวแหมละ ถ้าเคอร์ฟิวมาแล้วอาตมาหมดท่า บ่ได้มาจัดแล้วเนอะ เออ ศรัทธาญาติ อันนี้อาตมาว่าไว้ก่อนนะ จัดได้ก็จะต้องจัดผ่านโทรศัพท์ ถ้าว่าอาตมาตึงกั๋ว กั๋วเปิ้นเคอร์ฟิวเนี่ย บ่าเดี่ยวนี้นะ กำเปิ้นเคอร์ฟิวไว้แล้วเนี่ย เอ้ย อาตมานี่ ศรัทธาญาติโยมก็หัวอกจะแตก อาตมาเองก็หัวอกจะแตก ศรัทธาญาติโยม เอ็นดูศรัทธาญาติโยม กึ๊ดเติงหาศรัทธาญาติโยม สมมุตินะ อันนี้ ญาติโยมจะไปวิตกเต๊อะนะ อันนี้อาตมาว่าไว้ก่อนนะ เออ จะไปว่า เณรลักษณ์ว่าอี่แม่ใจ๋บ่ดีอะพ่อง เอา อี่แม่บ่ได้อู้ แล้วแม่บ่ได้โทรหื้อ จะไปว่าตื้อ หาเฮาสันนิษฐานกั๋นไว้ก่อน ว่ามันอาจจะเป๋นไปได้ หรือว่าไม่เป๋นไป มันมีตึงสองด้านนั้นนะ อาจจะเป๋นไปได้ หรือว่าเป๋นไปบ่ได้ ถ้าฟัง ถ้าเกิดว่ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา เกิดฉุกเฉินขึ้นมา เฮาก็ทำใจ๋ไว้ เออ เณรลักษณ์บอกไว้แล้วลู่ ทำใจ๋ได้ ถ้าเกิดเฮาบ่บอก เกิดมันบ่าหลบปุ๊บปั๊บมาเนี่ยใด ยุ่งนะ นับวันนับวันจะเอาบ่แป๊ อาตมาก็สวดมนต์ตึงวันตึงวันนั้นนะ ขอหื้อมันหาย ขอหื้อมันหาย แต่มันก็เหมือนกับว่า มันยิ่งกว่าตุ๊เจ้าเฮาแหมก่อนนะ โควิดนี่นะ มึงจะว่าก็ว่าไปเต๊อะ กูจะมา มีอะไรหรือเปล่า มันเน็ดเหลือเฮานะ บ่าเดี่ยวนี้นะ ป้า ศรัทธาญาติโยมเหย อย่างใดเหยอี้ หากเกิดเปิ้นปิด อะหยังไปปิดล็อกดาวน์ไปแถม เออ บ่ได้ไปตางใดแล้ว เหนื่อยเน่อ อาตมาเหนื่อยเหลือเกินเน่อ ศรัทธาญาติโยมเน่อ นะ ผ่อไปเนาะ ผ่อไป เฮามาเบาสมองกั๋นดีกว่าบ่ เออ อาตมาจะมาเล่นละครหื้อกับศรัทธาญาติโยมเฮาได้ฟังกั๋นเนาะ เออ ฟังละครแก้เครียดไปดีกว่า ศรัทธาญาติโยม จะไปหาเรื่องว่า เออ มันเครียด เครียดก็บ่ม่วน ฟังละครดีกว่าเนาะ เบาสมอง ถือว่าเป๋นของแถม จะไปว่าอาตมานี่ โอ้ บ่เต็มบาทไปติ๊กๆ ก้า ความดันสูง พ่องว่ามันเป๋นเบาหวาน น้ำตาลมันขึ้น บ่ได้ขึ้นหยังสักอย่างอะ ศรัทธาญาติโยม แต่ว่าเฮาตั้งใจ๋จะเล่น เล่นเปื้อหยัง เล่นเปื้อหื้อมันม่วน เล่นเปื้อหื้อความสนุกสนาน เล่นเปื้อหื้อเบาสมอง ถือว่าเป๋นของแถม ถือว่าเป๋นรางวัล เป๋นของขวัญหื้อญาติโยมก็แล้วกั๋น ญาติโยมก็จะไปกึ๊ดกะ อาตมาบ่เต็มบาทนี่ อันไฮไลต์มันอยู่ตี้อาตมาเพ่ หยิกก็เจ็บอยู่ ศรัทธาญาติโยม อาตมานะ บ่ได้เสียสติ บ่ได้ฟั่นเฟือนโดยประก๋านฉันใด อาตมายังรู้สติ รู้ทุกเวลา อะหยังเนี่ย ไปหยิกกะ ไปหยิกกะ ไปหยิกติ๊กๆ นี่ ก็เปิ้นจัดรายก๋านเนี่ย โอ้ย ศรัทธาญาติโยมก็จะไปว่ากั๋นอย่างอั้นอี้เนาะ เฮาฟังเอาม่วนกั๋นแล้วกั๋น อ่ะ วันนี้อาตมาแล้วก็ทีมงานคณะเกตทิพย์เนาะ วันนี้นะ คณะเกตทิพย์ ของลุง ลุงอ้ายโหว่ เดี๋ยว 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 ปี้อ้ายอีกอะ เออ จะไปลุง ปี้อ้ายอีก เออ ปี้อ้ายโหว่ มาแถม แถมเย้า เออ ปี้อ้ายอีกอะ ปี้อ้ายหยัง ปี้อ้ายบ่ดายก็ปอเย้า เออ สวัสดีครับปี้อ้ายโหว่ครับ โอ้ สวัสดีครับปี้อ้ายโหว่ ปอ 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 ก็จะได้หันหายแล้วเนาะ ลุงอ้ายจ้างมัน เออ มา ลุงอ้าย คณะลุงอ้ายและทีมงาน วันนี้จะเล่นเรื่องหยัง เออ ปี้อ้ายนะครับ ปี้อ้ายโหว่หน่อย ใผมาส่งวันเนี่ย ลูกบ่าวมาส่ง มาปิ๊กแล้วก็ มันมาปิ๊ก มันจะมาเล่นละคร เออ เจิญมัน เออ มา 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 เออ ไอ้ก้อนทองเนาะ ไอ้ก้อน เออ มา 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 ไอ้ก้อนมา สวัสดีครับ ไอ้ก้อนโหว่ หาว่า หาเข้ามานี่นะ มันตึงบ่ได้กำดี บึกก็ป้อหา บึกก็หา สวัสดีครับ ไอ้ก้อนโหว่ ครับ เฮ้ย เออ เอาคิงว่าเต๊อะบ่าเฮ้ย เออ คิงว่าเต๊อะบ่าเฮ้ย ปอหื้อเล่นละครก่อน ไอ้เจ๊ คิงไปฟั่งยุ่งหาเต๊อะ เอาละ ศรัทธาญาติโยม วันนี้คณะลุงอ้ายและสหาย จะมาเล่นละครเรื่อง คนขายเลือด โอ้ เยียะหยังอะ ชีวิตผม เออ เฮ้ย แต่ก่อนก็มีความสุขดีนะ มีเมีย มีลูก ก็ซ้ำลูกแต๊ลูกว่า ลูกตึงห้าคน ฮ่า ได้ลูกห้าคน แม่มันก็มาหนีละแถม ฮะ ตุ๊กก็ตุ๊ก หิวก็หิว มีหมูตั๋วเดียวก็ปากปืนพะลือ ฮึ บ่จ้างจะว่ากำใดละลู ฮ่า ชีวิตผมมันหยังรันทดอย่างอี้เนาะ เกิดมาซ้ำบ่มีสมบัติพัสถาน บ่มีไฮ่ บ่มีนา บ่มีงัว บ่มีควาย เกิดเอามาเป๋นคนบ้านนอก บ้านนอก มาทำงานในเวียง มาทำงานในบางกอก อ้อ ศรัทธาญาติโยม เงินเดือน 400 ก้ายแต๊ๆ เหรอ ฮึ นี่จะหุยสักตั้งดีก้า ป๋ายบ่ปอ เมียซ้ำมาหนีแถม เอาลูกไว้ห้าคน เฮ้ย ก้ายขนาดเนอะ เฮ้ย ไอ้หมาน้อย อีหมาน้อย ต๋าดำคอมงอมแคมแมม ก้ายหยัง ไอ้ก้อนโหว่ เฮ้อ ก้ายบ่าเฮ้ย บ่าเดี่ยวนี้ เออ เมียก็หนี เอาลูกไว้หื้อหาห้าคนก็คิงว่า เฮ้ย หานี่ออกก้าย เฮ้อ ชีวิตนี้ เอ้ย ลูกห้าคน อย่างว่า นะ ก๋ำลังกิ๋น ก๋ำลัง คนน้องฮบกิ๋นข้าวจี่ คนปี้ฮบกิ๋นข้าวหลาม คนตี้สามฮบกิ๋นข้าวอุ่น แหมคนจะกิ๋นข้าวหนุกงา คนตี้ห้าจะกิ๋นข้าวหนม หานี่ ตุ๊กก็ตุ๊ก แม่มันก็หนี เอ้ย ทำงานก็เงินเดือนน้อย 400 ป๋าย หาใค่ต๋าย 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 แต่ถ้าหาต๋ายแล้วลูกหาห้าคน มันจะกิ๋นหยัง มันจะอยู่อย่างใด ตุ๊กบ่า ตุ๊กกิ๋น ตุ๊กนอน ตุ๊กเตียว ตุ๊กนั่ง ตุ๊กทำงานฮับจ้าง มันบ่เหมือนแบกหมอน ตุ๊กข้าววิดแฮง ตุ๊กแก๋งวิดตอน เปิ้งปี้เจ็บต๊อง เปิ้งน้องเจ็บไส้ ตุ๊กบ่ได้อยู่ ตุ๊กบ่ได้กิ๋น ตุ๊กบ่มีแม่ญิงจะเอาใจ๋ใส่ ตุ๊กไปแอ่วสาว ขึ้นเหนือล่องใต้ เซาะไหนก็บ่ได้สักคน ตุ๊กบ่มีใผจ๋า ตุ๊กบ่มีใผอู้ ตุ๊กบ่มีใผฟู่ ตุ๊กบ่มีใผสน จะมาอู้เรื่องตุ๊กในมนุษย์เมืองคน ตุ๊กบ่ได้อยู่ ตุ๊กบ่ได้กิ๋น เปิ้นขี่รถเก๋ง เฮาก็เตียวดิน เปิ้นนั่งเครื่องบิน เฮาคนเตียวดินก็ตุ๊ก ตุ๊ก เฮ้อ ว่าก็หมอ ตุ๊กใบ้ตุ๊กบอดอี้ล้ำเหลือ หานี่มีใผตุ๊ก เฮ้ย ผ่อละ หมาน้อยต๋าดำคอมมอมแคมแมม เอ้ย ถ้าป้อสูบ่มีแล้วสูอย่างใดล่ะลูกเฮ้ย หานี่ สมบัติพัสถานหยังก็บ่มี มีก้าเลือดป้อมึงเนี่ยอีเฮ้ย ป้อจ๋ำเป๋นต้องขายเลือดละอีเฮ้ย เปื้อเลี้ยงสูตึงวันนี้นะ สวัสดีครับเฮีย อ่ะ มีอะไร ผมขอขายเลือดครับ โห ถึงขั้นขายเลือดเลยเหรอ อ๋อ ขายเลือดกะครับ เพราะผมบ่มีหยังเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าผม ลูกห้า คน เฮ้อ ป๋ายปอเพิ่มหมาแถมห้า เพิ่มแมวแถมเจ็ด ผมขอขายเลือดเต๊อะเฮีย เป็นเอดส์หรือเปล่า บ่เป๋น บ่เป๋น เดี๋ยว ไม่เป็นเอดส์ อั๊วซื้อนะ จะเอาเท่าไหร่ ทีละ 2,000 ครับ ไอ้หยา 2,000 เลยเหรอ 2,000 ครับ 2,000 ไอ้หยา เออ อ่ะ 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 2,000 ก็ 2,000 เฮ้ย วันนี้ก็กุ้มเข้าหนมลูก กุ้มของกิ๋นลูกไปละ ป้อมันก้านหน้อยจ้างมัน เฮ้ย ลูกเหย สูกิ๋นดีอยู่ดี ป้อก็ภูมิใจ๋ เฮ้ย ต๋าดำกอมงอมแกมแงม เออ แม่มันก็ใจ๋ฮ้ายใจ๋ดำ เฮ้อ หนีตวยบ่าว ละลูกไว้ห้าคน เออ บ่ต๋ายกำนี้ จะต๋ายกำใด บ่าเดี่ยวนี้ถูกได้ขายเลือดเลี้ยงลูกเนาะ บ่าเดี่ยวนี้นะ ชีวิตบัดซบ เฮ้อ ชีวิตนี้บัดซบ เอา เถิงเวลาเอาละ ลูกเต้าบ่มีก้าเทอมแถม บ่มีก้าของกิ๋นแถม เข้าหนมก็บ่มี ไห้กอมงอมแกมแงม เออ สวัสดีครับเฮีย อ้าว มาอีกแล้วเหรอ มาแล้วครับ ทำลาย ขายเลือด ขายเลือด โอ้โห งวดนั้นขายไปแล้ว 2,000 เนาะ งวดนี้จะเอาเท่าไหร่ 2,000 มันปอเฮีย เท่าไหร่ 3,000 โอ้โห 3,000 ขอเอ็นดูลูกนกลูกกาเต๊อะเฮีย ลูกผมก็บ่ฮู้มันจะกิ๋นหยังนี่บ่าเดี่ยวนี้ เอา 3,000 ก็ 3,000 เนี่ย ละอ่อนเหย เนี่ย กุ้มข้าวกุ้มขนมเน่อ ขนมสูนี่นะ จะไปฮบเจือ ขนาดว่าฮบกิ๋นบ่าเดี่ยวนี้นะ น้ำต๋าป้อสูเนี่ย ผสมขนมตี้สูกิ๋นนี่นะ ฮู้ก่อ ขายเลือดไปนะ เลี้ยงสูตึงวันนี้เน่อ ตุ๊กอกตุ๊กใจ๋อีเฮ้ย ป้อจะเยียะจะใด ลูกเหย ป้อได้ขายเลือดเลี้ยงสูนะ สูมีกิ๋นป้อก็ม่วนนะ ถ้าสูบ่มีกิ๋นนี่ เฮ้ย ป้อจะเยียะจะใดหา ถ้าป้อต๋ายไปเหียคนสูจะเยียะอย่างใด อ้าว อันเดียวนี่หยัง เอาแหมละ หยังอะลูก บ่ได้กิ๋นขนม ก็ป้อซื้อหื้อแล้วเหรอ บ่มีละ นมผงก็บ่มีละ อะหยังก็บ่มีละ เอาแหมแล้ว ยีต้องไปขายเลือดกั๋นนั่นน่ะ เดี๋ยวเน่อ ป้อไปนี่แป๊บเดียว ลูกอยู่กั๋นนี่ ผ่อน้องเน่อ ห้ามเคี้ยวน้องเน่อ เดี๋ยวป้อไปนี่กำเดียว สวัสดีครับเฮีย อ้าว มาอีกแล้วเหรอ มาแถมละครับ มาขายเลือดครับ โอ้ อั้วมาลูนี่นา ของลือมังน่าจะไม่มีเลือกแล้วนะ มังแห้งแกรกๆ อะ ไหน อั้วขอเจาะลูก่องนะ โอ้ มังแห้งแกรกๆ อะ มังไม่มีเลือกแล้วนี่เนี่ย ฮะ ลือขายไม่ไล้แล้ว มังไม่มีเลือก มังแห้งแกรกๆ อะ มังแห้งแกรกๆ อะ มังไม่มีแล้วน่ะ มังไม่มีเลือกเลยอะ มังไม่คึ่งเลยอะ โอ้ ลือขายไม่ไล้แล้ว ลือไม่มีเลือก โอ้ ฮะ ผมบ่มีเลือด โอ้ย ต๋ายละ โอ้ย ผมจะเยียะอย่างใดเนี่ยเฮีย ฮ้าย อั้วซ่วยลือไม่ไล้หรอกนะ อั้วก็จงใจ๋ อั้วก็จงปังญา ซ่วยลือไม่ไล้หรอก เพราะว่า ลือไม่มีเลือกนี่นา มังแห้งแกรกๆ อะ โอ้ ต๋ายละ เอา ผมลาก่อนนะครับเฮีย โอ้ย ฮาจะเยียะอย่างใดเนี่ย เอา ฮาหมดโอกาสตี้จะขายเลือดแล้ว ลูกฮาจะกิ๋นหยัง ต่อไป นี้ โอ้ย โอ้ย ฮาจะเป๋นลม โอ้ย โอ้ย Play by USB drive. ฮ่า ชีวิตคนเฮานี่เนาะ ศรัทธาญาติโยม พ่องเกิดมาตุ๊ก พ่องเกิดมารวย พ่องเป๋นเศรษฐี พ่องมั่งมี พ่องก็ขี้จ้อน จะไปอย่างผมนี่เนอะ เฮ้อ ต๋ายแล้วอู้ได้อยู่กะ โอ้ สุมาเต๊อะ มันหล่น มันออกมาจิกดังนิดหน่อย จะปล่อยเหรอ ไอ้ก้อนโหล มาขอ ผมเหลือจ้วยกว่าด้อยเลย แล ้วหลานออกดากมาหน่อย เนี่ย เอ้ย โอ้ สุดท้ายบ่ได้ขายเลือดสักกำ นะ ละครเรื่องนี้ฟังก็สนุกสนานเอาก็แล้วกั๋นเนาะ ท่านผู้ฟังที่รัก ละครจากคณะเกศทิพย์ ในเรื่องคนขายเลือด รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ เจเจ แห่งอาร์ที สเตอริโอ หัวหมากบันทึกเสียง กัลยา ธินพงศ์ ควบคุมการแสดง รุ่งสยามโฆษณาดำเนินงาน ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตามเรื่องใหม่ของเราต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์จะได้นำเสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจ ำ ในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดี มีความสุข สวัสดีครับ ประท้วง เดี๋ยว เดี๋ยว คณะหยังเหรอ คณะเกศทิพย์ หน้าเหี่ยวยุ้มย้ำอย่างพริกจี่ มันต้องเปิ้งคณะ จี่พริกอิ เอาใหม่ โอ้โห อีว่าไอ้ใดอะ มันออก เอาว่าไปใหม่เลย ห้ามว่าคณะของเปิ้น มันจะเสียเปิ้น ว่าไอ้ใด คณะจี่พริกอิ มันถึงจะเปิ้ง หน้าเหี่ยวอย่างพริกจี่ บ่าแห่ปันต๋าย สูมาเต๊อะ ไปก่อนละเน่อ เฮ้อ วันนี้ไอ้ก้อนทองไปก่อนละเน่อ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไอ้ก้อนโหล เฮ้ย ไปละ เออ ไปบ่า จ้างคน ฮะ ก็ได้จะได้หารให้ ก็ได้จะให้หารเลือดก๋องอกหยกเนี่ยเน่อ สวัสดีครับ ไอ้ก้อนโหล มา แน่จริงมาเฮ้ย ออกมานอกเฮ้ย โอ้ย อย่างใหญ่เนี่ย ได้โดนคนกำแล้วเน่อ มา ออกมานอกเฮ้ยเจ๊ จริงแน่จริง ออกมานอกเฮ้ย โอ้ ยุ่ง ยุ่ง ไป ไป ไอ้พวกก้อนโหล ไปละ ไป ไอ้โหล ไปละ กำก็โว้ต่อก็โว้ไป มา มาเฮ้ย โอ้ย ไปหยา ก้อนไปหยา ไปหยา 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 โอ้ย วันนี้จะเอารถอะหยังมา ไอ้ก้อนโหล หยังก็ได้เว้ย อะไรจะได้หารเลือดคนเน่อ เอาเลือดคนลู่ดีก่า เออ ก็ได้เหรอ ออกมา โอ้ย ปอ ปอ เจ๊ คิงก็มอก ปอมอกกั๋นเนาะ ปอ ปอ ไป ศรัทธาญาติโยม อันนี้ก็อาจจะมาเป๋นละครนอกบทอะ เขาสองคนเนี่ย ได้ความ เดี๋ยวก่อนเนาะ ตั้งท่าตั้งทางก่อน ญาติโยมก็ได้ฟังละครไปแล้วเนาะ คนขายเลือด อาตมาก็อย่างว่านะเนาะ เอามาเล่นหื้อมันเป๋นม่วนๆ บ่าดาย ศรัทธาญาติโยม อย่าคิดอะไรมากนะโยมนะ โยมจ๋า อย่าคิดอะไรมาก ฟังกันสนุกๆ ก็พอนะโยมนะ เดี๋ยวอาตมาจะวางสายให้เน่อ เดี๋ยวจะวางสายหื้อเน่อ ศรัทธาญาติโยม ก็เดี๋ยวอาตมาจะเปิดสายว่า ศรัทธาญาติโยมอยู่ตางใดพ่องหา อยู่อย่างใดพ่องหา ฝนตกก่อ อี้นะ ก็เดี๋ยวอาตมาจะวางสายหื้อเน่อ มาละ โป้ง มาละ ถ้ามันโป้งเหน่งนี่แสดงว่าเสียงมันออกมาละ อ้าว ศรัทธาญาติโยม อาตมาจะเปิดสายเน่อ 089214 0135 0892140135 40 เจริญปอน สวัสดีน้องเณร ครับผม นมัสการครับ หลวงพ่อนิพนธ์ ใจเย็นๆ ลูกหลานเอ้ย อย่าไปเถียงไปลบกันหลาย ดีเจเจด้วยเด้อ สวัสดี หลวงพ่อนิพนธ์มาแล้ว ประท้วง ประท้วงครับ ประท้วง เจริญปอน เจริญ น มัสการเจ้า นมัสการเจ้า อันนี้จากตางใด อันจากเมืองฝาง ฝนตกดีขนาดเด้อ อ๋อ วันนี้ฝนตกกะ โอ้ ฝนตกดีขนาดอะ เอา แม่หยัง จื้อแม่หยัง อัน มีสาระแต่เดียว เป๋นกำลังใจ๋หื้อนะเจ้า อ้าว แม่จื้อแม่หยัง เออ จื้อคำน้อยเจ้า อ้าว แม่คำน้อยเองเนาะ เจ้า อยู่เมืองฝาง ฝนตก รายงานข่าวมา ฝนตก ดีขนาด อ้าว เป๋นกำลังใจ๋หื้อนะเจ้า ครับ นมัสการเจ้า อ้าว ขอบคุณ แม่คำน้อย สายแรก 50 ป๋ายเกิ่งอยู่ เนาะ 50 ป๋ายเกิ่ง เจ้า ขอบคุณเน้อ แม่ไปฟังวิทยุอย่างนี้ เฮายังบ่ได้ถามเตื้อว่าแม่อายุเต้าใด แม่หังว่าไปก่อนนี่เนาะ เฮาจะได้ถามลู่ 215 เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าลูกเณร แม่สีทอน เจ้า แม่สีทอน เออ บ่าเด่ นี่ม่วนขนาดแต๊ หลายเรื่องหลายรสแต๊ หลายเรื่องหลายรสเนาะวันนี้นะ เจ้า ละครเรื่องขายเลือดก็ม่วนเจ้า น่ากะ ขายเลือดนะ เจ้า ม่วนสุดยอดสุดท้ายดี แม่สีทอนอยู่ไหนตอนนี้ แม่สีทอน อยู่บ้านแล้วเจ้า อยู่ชัยปราการแล้วเจ้า อ๋อ มีชัยปราการเนาะ ฝนตกก่อวันนี้ โอ้ย ตกแต๊ๆ เลย ตะคืนก็คืนห้อง ตะเจ๊าเห็นบ่ฮู้ บ่าเดี๋ยวนี้คอยซิกๆ อ๋อ ดูตั้ง ชัยปราการฝนตกดีขนาด เออ ดูตั้ง แต่เมืองตกก่อนลูกเณร ตกตะกี้นะ ตกเมื่อจะมานี่นะ สักบ่ายโมงป๋าย จ้ะ แล้วบ่าเดี๋ยวนี้บ่ฮู้เนาะ เอ้า เปิ้นเดินตางนอนเนาะ วันนี้ฟังเสียงอึ่งเดือดเซ้าเหียเนาะ เจ้า ขอบคุณแม่สีทอนเน้อ ฟังเสียงอึ่งฮ้องเดือดเซ้าเหียเนาะ เจ้า ติดต๋ามตลอดเน้อลูกเณร ครับ เจ้า กำลังใจ๋ไปแน่ ครับ ขอบคุณเน้อ เจ้า กราบไหว้สาเจ้า โอ้ ขอบคุณนักๆ โอ้ วันนี้ยังมาสายก๋อย ดอยสะเก็ดก็ฝางเน้อวันนี้นะ ดอยสะเก็ด มาละ หญิงไทยหัวใจเพชร มาละ หญิงไทยหัวใจ เออ มาละแม่เพน หญิงไทยหัวใจเพชร เจ้า เฮามาละ เจ้า โอ้ย เอ็นดูม่วน เอ็นดูฝนตกเนี่ย เอ็นดูว่ามันเรียกลมเดียว โอ้ย เอ็นดูว่ามา อีกนะ มันแห้งแก่ เอาปลามา มันแห้งแก่แดด ลูกห้าคนนี่เนาะ ลูกห้าคนก่อน นะกะ เอ็นดูเนาะ มันก็จะเอ็นดู โอ้ย คือตอนที่มันได้ออกไอ้กะ รายการที่มัน นะ อื่นๆ น่ะ ครับ ดูกันเนาะ ครับ อยากได้ ครับ เนี่ย บ้านเฮาบ่ตกนะเนี่ย เลิกฝนนะ บ่ตกแล้วหยา จ้ะ บ่ตก แล้ว ตะกี้นี่ จ้ะ เปิ้งสียามวันจะบ่ายังอะ เมื่อออกมาตะกี้นะ บ่ายโมงป๋ายนี่นะ เออ แม่นๆๆ เปิ้งว่ามันจะบ่ายังละอีเนาะ เออๆๆ เอ้ย มา ก่อน เอา เนี่ย มันก็ว่านะกะ เออ เนี่ย นับไปว่า คือคนเดียวเนาะ ครับ เอา เณร ชัดเจนเลยนะ ปลอดภัยเด้อ ครับ ขอบคุณแม่เพนเน้อ เจ้า เจ้า ดีเจ้า ครับ ไหว้สาเจ้า ครับ 0892140135 มากั๋นได้เลยเน้อ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า จากตังใด อันนี้แม่โทรจากน้ำดิบ ป่าซางเน้อ น้ำดิบ เจ้า แม่หยัง อันนี้แม่พร แม่พรเหมือนกั๋น จากน้ำดิบ เจ้า แม่พร แม่พรอยู่น้ำดิบ เนาะ เจ้า เออ แม่ฟังกัน แม่ฟังละคร น้ำตาแม่ออกเลย เอา เออ เอาน่ะ เอ็นดู เอ็นดูป้อมันอี้ เออ แม่นก่ะ เออ น่ะ เอาเปิดเข้าไปอ่ะ เออ ก็ให้กำลังใจลูกเณรเน่อ ครับ ขอบคุณเน่อ แม่พรน้ำดิบเน่อ เจ้า ขอบคุณ เจ้า ขอบคุณ แม่พรน้ำดิบมาแล้ว ยายพรกับแม่พรป่าเศร้ามา พรเหมือนกั๋น มาหื้อครบสามพรเลย อ้าว ขอบคุณเน่อ แม่วางสายหื้อกำ แม่พรวางสายหื้อกำ สุมาเต๊อะ แม่พรป่าเศร้ามา ตาน ตานปะเลอะแม่ 359 เจริญปอน นมัสก๋านเจ้าลูกเณร แม่โทรจากตี้ไหน อยู่แม่ย้อย อำเภอสันทราย แม่สมภัทรเจ้า เออ แม่สมภัทร แม่ย้อย อำเภอสันทราย สันทรายเจ้า ครับ ครับ ฟังอยู่เน่อ ฟังอยู่ ฟังเนาะ แล้วก็ม่วนเนาะ ไอ้วันเก้ากอง สายเป็นเจ็ด เป็นแปด เป็นเก้า นับเปิ้นถึงฮ้องวันเก้ากองเนาะ แม่สมภัทรเนาะ เปิ้นว่าบ่ดีเผาศพนี่เนาะ วันเก้ากอง เนาะ เออ ก็น่าก๋ะ น่าก๋ะ เออ ทำบุญนี่ดีหมดเนาะ เป๋นหยังก่ะ อ๋อ ทำบุญอื่นนี่ดีหมด เออ เฉพาะเผาศพเท่านั้น ต๋ายเหมือนกั๋นหมดเนาะ เออ ต๋ายเหมือนกั๋นหมด ผัวมีตั้งเจ็ดคนกั๋นแหละ ผัวเจ็ดคนกั๋นน่ะ คนอัน คนจ้างนั่นก็โดนเผา คนเผาถ่านเนาะ ก็หวอนกั๋นลอ มันหวอนกั๋นอึกอักอึกอักลอ หวอนกั๋น หวอนกั๋น ต๋ายเข้ากองไฟหมด ต๋ายเข้ากองไฟหมด เออ มืดมานี่เนาะ จะตกแล้วฝนน่ะ มืดแถมล่ะ เจ้า เออ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อลูกเณรเน่อเจ้า ครับ ยินดีแม่สมภัทรเน่อ ครับ ไหว้สา แม่สมภัทร ครับ ไหว้สาเจ้า แม่ย้อย อำเภอสันทราย จังหวัดเจียงใหม่ แม่สมภัทรเน่อ แม่ย้อย อำเภอสันทราย มาเลย มาเลย ศรัทธาญาติโยม เจริญปอน เจ้า นมัสก๋านเจ้า มาแล้วเน่อ ว้าว ตอนนี้ ตานอยู่เนาะ เจเจตวย ครับ ได้ยิน ขอบคุณปี้ที่สมัยเมืองกั๋น ได้ว่า ครับ อัน เอ้ย อย่าไปตานสักไกลนะ ตานกา ตานอยู่ เอามองกิ๋นลูกชิ้นอยู่ เอากิ๋นเผื่อคนละสองแก่นเน่อ เออ ขอบคุณ พอดีว่าวันพูกนี้ น้องเณรจะติดประมาณช่วง 3 ทุ่มนี้ ยังมีงานขาวดำเน่อ วันพูก แจ้งไว้ก่อน อ้าว เป๋นหยัง ครับ เป๋นหยัง ถ้าครบ 4 ทุ่มก็ได้ เป๋นหยัง ครับผม อันนี้บอกไว้ก่อน ถ้าพร้อมก็ส่งสัญญาณมา ส่งสัญญาณมาตางเบอร์มือถือปี้ก็ได้ ครับ ครับ จ๋ำเบอร์ไหนได้ก็เดี๋ยวจะเปิดหื้อเนาะ ครับ เออ แล้วก็จะส่งสัญญาณมา แล้วก็จะหื้อหันสมัครไปฮับเอามาเรียกกั๋นเนาะ ครับผม ครับ ขอบคุณปี้นักๆ เน่อ เจ้า ครับ อยู่ด้วยกั๋นเนี่ยกำม่วนเดีย เนาะ เออ น่า กะ เจ้า สวัสดีเจเจเนาะ ครับ สวัสดีปี้พิสมัยเข้ามาก่อนนะครับ เจ้า ครับ ขอบคุณครับ ปี้พิสมัย วิไลศักดิ์ มาแล้วเน่อ บ้าน ดอนตัน อำเภอแม่ริม จังหวัดเจียงใหม่ บ้านดอน บ้านลูกดอน แม่พลอย แม่นก่อ อาจจะ ไหว้สา โอ้ ไหว้สาครับ หลวงป้อมานิด ก็ปากไปหลายวัน โทรศัพท์แบตมันเสื่อม ไปซ่อมเมื่อวันพุธ ซ่อมแบตในร้านบ่มี เปิ้นสั่งหื้อตะวา เปิ้นเอามาซ่อมส่งมาเจ๊านี่ ครับ 9 โมงป๋าย ง่อมปากกึ๊ดเถิงหา ฟังกับวิทยุ บ่มีโทรศัพท์ก็หูตันติ๊กเน้น น่ากะ เออ ตุ๊ลุงยองก็จ่มหา พระเจ้าก็ได้ยิน มีอย่างเอิ้นไปอะตะ สัญญากับตุ๊ลุงยองว่า แต่แลงวันเนี้ย ถ้าในนักเปิ้นออกอากาศได้จังหวะ ก็จะโทรไปหาเปิ้น กึ๊ดเถิงหาสัญชาติยากทุกคนเนาะ ครับ ฟังกะเสียงศรัทธา จุดไปหลายรอบมาตั้งแต่ ติดเข้ามา อาจารย์นิพนธ์เข้าแล้วนะ ครับ แล้วก็ โอ้ ตั้งหั้นก็ติดจุด ติดจุด โอ้ วันนี้สายเยอะแยะไปหมดเนาะ ครับ ผม โทรบ่ได้ บ่ได้บอกเบอร์ทีแล้วก็มีแต่สายเข้าไปตึงจ๋ำแล้วเนาะ ครับ เออ เนี่ยมันความจ๋ำตรงนี้เปิ้นได้ฟังเน้นติดตลอดเนาะ อย่างใดก็มีหั้นหมดอะจ้ะ ครับ แล้วก็ว่าอันจะถามตกลงว่ามันเป๋นจะใดจะใดเนี่ย ขออยู่ดีสบายกั๋นกู้ต๋นกู้องค์เนาะ ครับผม ก็บ่ฮู้ว่าวันตี้ 25 เฮาจะขึ้นไปดอยนางแก้วนี่มันอย่างใดบ่ฮู้เน้อ บ่ฮู้นี่ ก่อนนั้นเนาะ บ่าเดี่ยวเนี่ย เออ ก็เฮาดูข่าวฟังข่าวเนาะ วันนี้ก็ติดกั๋นเป๋น 9,000 ป๋ายพุ้นละ น่ะกะ อู้ย ต๋าย เหียดาย เจ็ด 12 โอ้ เหียดาย เหียอีกนะ ก๋านละเวลามันละกั๋นเนาะ ก๋ำลังจะ บ่ใจ้ บ่ใจ้เก้ากล่อง มันเป๋นกล่องอกโยกแล้ว เออ เนี่ย กล่องอกโยกแล้วนะ บ่าเดี่ยวนี้นะ กล่อง เออ น่ะ แล้วก็ โอ้โห ขอบคุณเน้อ ครับ กำลังใจ๋เน้อ ไหว้ ครับ สา ผม เน้อ ครับ ผม กราบไหว้สาครับ หลวงป้อมานิด ถาวโร 0892140135 ศรัทธาญาติโยมเนาะ เจริญปอน นมัสการเจ้า ยายพรอ่ะ อันนี้ยายพรคนตี้สอง แม่นยายพรว่ะ แม่นว่ะ แม่นก้า แม่นก้า เล่นเขียวยายพรพ่องใด ยายพรฝนตกก่อ แต่เจ๊ามันตกหน่อยเดียว เดี๋ยวนี้แดดแฉะ แดดแฉะละ เออ ซ่อมแมงมอนปะ แมงมอนหลงฤดู ซ่อมแมงมอน แมงมอนหลงฤดู แล้วก็ตก ก็น้ำมันขึ้นก็ตก เจ็บ ก็ถือว่าเหรอ ตรงนี้ เดี๋ยวนี้แดดละ เออ เอา แมงมอนนี่ไปขวางความ ก็ถือว่าวันนี้ไม่ตก มันจะไปตกวันหลังอีกอ่ะ ยายพร เอาแมงมอนตั๋วนี้ไปขวางดู ยายพร เออ ยินดีเนอะ ยายพรเนอะ อยู่ โทรมาที่นี่ เออ จะได้กิน เออ ตะเกี้ยโทรไปจ๊ะเหรอ โทรไปจ๊ะเหรอ แล้วฝนตกรับม่วนอะ ฝนตกรับม่วน เป๋นก๋ำลังใจ๋ยายพรนักๆ เนอะ ครับ ขอบคุณ เขา ลุงอะ เด็กเอาความไปเลย ให้เด็กเนอะ มันบ่ตานละ ยายพร นะจ๊ะ มันตานละ อาจ๋ารย์ มันตานละ ขอบคุณเนอะ ครับ เอาละ ยายพร บ่เอาเตื้อก่อน เออ แต่ยายพรต้องมาหัวๆ ก่ะ ถ้ายายพรมาหัวนี่จะหื้อก่อนก่ะ อันนี้มันเกิ่งก๋างฮางแมะ แล้วมัน คนอื่นเปิ้นก็จะโทรตวย เจริญปอน ไหว้สาเจ้าค่ะ อ้าว จากตางใด แม่อุ๊ย จากนาน้อยเจ้าค่ะ นาน้อย นาน้อยเจียงของ อ๋อ แม่อุ๊ยจื้อหยัง แม่อุ๊ยจื้อศรีคำเจ้า แม่อุ๊ยศรีคำ เจ้า อายุเต้าใดแล้ว อายุ 84 85 ไม่ได้เจ้า โอ้ 84 85 แล้วเองบ่ เจ้า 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 แม่น่ะ ฟังอยู่เน้อ ฟังอยู่ ฟังอยู่ เจ้า เป๋นก๋ำลังใจ๋เจ้า ขอบคุณแม่อุ๊ยศรีคำเน้อ เจ้าค่ะ ขอบคุณครับ แม่อุ๊ยศรีคำ อ่ะ มา 0892140135 ศรัทธาญาติโยมอยู่ตี้ไหน จุดไหน หม่องใด อ่ะ โทรเข้ามาเน้อ อ่ะ ว่างแล้วเน้อ ว่างแล้ว ว่างแล้ว ใผจะโทรเข้ามาหาอาตมา ตานอยู่เน้อ อ่ะ มาเลย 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 เต้า เต้า 948 เจริญปอน กราบไหว้สาลูกเณรเจ้า อ๋อ มาแล้ว ครบสามพรปอดีเหรอ ครบ เมื่อ กี้ปฏิดตังยายพรแล้ว หลุดไปเจ้า เออ ครบแล้ว ครบแล้ว สามพรปอดีอ่ะ โอ้ ละครลูกเณรนะ เออ น้ำต๋าจะไหลแล้วเนี่ย หั้น หั้น เอ็นดูปอเนาะ เออ เจ้า ลูกห้าคนกั๋นน่ะ เจ้า เออ ก็ตุ๊กแต๊ตุ๊กว่าเนาะ เจ้า ก๋ำลังใจ๋ลูกเณรเน้อ เจ้า ขอบคุณเน้อ ปะกั๋นเน้อ ครับ เจ้า พูกปะกั๋นเน้อ เจ้า ขอบคุณเน้อ ก๋ำลังใจ๋ เจ๊ๆ เอ้ย ขอบคุณเน้อ กราบไหว้สาเจ้า แม่พรป่าเศร้าเน้อ ขอบคุณเน้อ อ้าว โถ่ สามพรปอดี อันนี้นะ ครบกั๋นสามพร พรน้ำทิพย์ พรล้องัวแดง หั้น สันก๋ำแปงเจียงใหม่ แม่พรป่าเศร้าอุโมงค์ละปูน นะ ละปูนสอง อ้าว เจริญปอน นมัสการเจ้า ท่านอาจารย์เณรลักษณ์ เออ จากตางใดแม่ ก็พรเวียงฝางเจ้า แม่พรเนาะ แม่นละเจ้า แม่พร ฝนตกก่อ ม่วนดีแต่ วันเนี้ยตกเจ้า เออ ฝางฝนตกเจ้า นั่น ตางฝางฝนตกนักแต่ ตก เจ้า ตก ตกเดี๋ยวนี้ก็มีน้อยๆ อยู่เจ้า ก็มีน้อยกะปริบกะปรอยเนาะ เจ้า แต่ตกวันค่ำนะวันนี้อะเจ้า เออ เจ้า ฟังงานละครก็ม่วนเนาะ ครับ เจ้า เออ เนี่ย คนเฮามันจะต๋ามันตุ๊ก เป๋น ก๋ำลังใจ๋หื้อแม่เจ้า ท่านอาจารย์เณรลักษณ์ เออ ขอบคุณแม่พรเน้อ เจ้า ครับ ขอบคุณ ต๋ามภาษานะ แม่พร เจ้า แม่พร สาธุเจ้า แม่พรนี่ก็ป่าบงเวียงฝาง ดู ศรัทธาญาติโยม อ่ะ มาเลย มาเลย เหลือ 13 นาที เจริญปอน นมัสการเจ้า แม่จันทร์สม เจ้า แม่จันทร์สม มณีจักร หรือว่าบ่ถูก บ่ใจ้เลยนะ เดาซุ่ม เดี๋ยวนี้อยู่แม่คำแม่จันเพ่ อ๋อ อยู่แม่คำไหมเนาะ เจ้า นอนตวยแม่ได้ 4-5 คืนละ แม่คำหลวงกะ ว่าแม่คำหลักเจ็ด แม่คำหลวง แม่คำหลวงเนาะ เกยมาบ่ เออ เกยก๋ายไปนะ ก๋ายไปบ่ได้ ยังบ่ได้เข้าไป ก๋ายไป เตี้ยนะ แม่สายกะ ก๋ายไปแม่สายอะ อ๋อ เออ แม่คำหลวง บ้านแม่คำ ตำบลแม่คำ อำเภอแม่จันเนี่ยนะ เออ แม่คำ แม่คำหลวง มันมีแม่คำหลวง เจ้า กับแม่คำหลักเจ็ดเหรอ คำหลักเจ็ดก่อน แล้วก็แม่คำหลวง แม่จันทร์สม วันนี้บ่ตันได้ยินข่าวยินข่าว บ่ได้ยินหยังสักอย่าง เพราะว่าเดาซุ่ม สถานีเปิ้นบ่มีเมื่อวานน่ะ เมื่อคืนมี อันนี้เดาซุ่มเนาะ ก็เดาซุ่ม ก็เดาซุ่มแน่นอน ยังว่าอะ เดาซุ่มยังว่าถูกอะ ก็ถูกกะ ก็เดา ก็เบอร์ไปดิลูก อ้าว ขอบคุณแม่จันทร์สมเนอะ อยู่ เจ้า ไกลหัวใจ๋อยู่ ฮะ หื้อกำลังใจ๋เน้อ วันนี้นะ ครับ อยู่ไกลก็ต้องหื้อกำลังใจ๋อยู่ เน้อ อยู่ไกลหัวใจ๋อยู่เนาะ ขอบคุณแม่ เจ้า แม่จันทร์สมเน้อ หื้อกำลังใจ๋เจ้า นมัสการนะเจ้า เออ แม่จันทร์สม มณีจักร แม่จันทร์สม มณีจักร อันนี้ก็เปิ้นอยู่แม่สาวแม่อาย แต่ว่าเปิ้นไปอยู่ปุ้น ตวยแม่เปิ้น เจริญปอน สวัสดีเจ้า โอ้ น้องหยังลูก น้องพิมพ์เจ้า น้องพิมพ์ ปะโต้ วันนี้มาเจ๊าเลยเนาะ น้องพิมพ์ บ้านต่อเมืองรัง เจ้า โอ้โห วันนั้นแม่ลักษณ์ถามหาน้องพิมพ์ น้องพิมพ์หลับแล้วเจ้า เออ น้องพิมพ์หลับแล้ว เออ วันนั้นหลวงลุงเปิดสายเดิ็กไปหน่อยเนาะลูกเนาะ เจ้า ฟังนิทานม่วนเจ้า อ๋อ วันนี้น้องบ่ได้ไปโฮงเฮียนกาลูก บ่ได้ไปเจ้า บ่ได้ไปเนาะ เพราะว่าโควิดนั่นเนาะ อ๋อ อ้าว เป๋นก๋ำลังใจ๋เนาะลูกเนาะ เจ้า เจ้า หวัดดีเจ้า หวัดดีเจ้า เอ๋ย เออ ละอ่อนเปิ้นก็สนใจ๋โทร ละอ่อนเปิ้นก็สนใจ๋ฟัง เฮาก็นึกว่าบ่มีใผฟังแล้วลูก อี้กะ เออ ละอ่อนเปิ้นว่าปี้เณรนี่เฮาก็สีหนุ่มมาเหลือเก่าลูก สีหนุ่มเหลือเก่าจะนักลูก เออ เออ เฮาก็สีหนุ่มมาหน่อยลูก เจริญปอน นมัสการหลวงตากฤษ อ๋อ หลวงตากฤษ อุทยาน ครับผม นมัสการครับ เขาคุยกันเยอะเหลือเกิน โทรไม่ทัน โทรไม่ทัน เออ โทรไม่ทัน แต่ตอนจะโยนที่สมัครนี่ต่อไม่ทันไง ไม่รู้ใคร ยายพรมาหรือไงน่ะ เออ นมัสการ อยู่เย็นเป็นสุขเนอะ ครับผม สาธุ วันพุธเจอกัน ปะกัน ครับผม เออ หลวงตากฤษ อุทยานปางโม่ เจียงดาว โอ้ เจียงดาวเนาะ เกยไปนี่ เกยก๋ายไปเหมือนกั๋นนะ เจียงดาวนี่นะ วัดอะหยังก็ อินทารามเนี่ย เกยไปเตศน์ธรรมอยู่วัดอินทาราม วัดบ้านดอน วัดอะหยังก็เนี่ย เจียงดาวเนี่ย ตุ๊ปี้ณัฐพงษ์เนี่ย ตุ๊ปี้แอม ตุ๊ปี้ณัฐพงษ์ เจริญปอน ติดแล้วบ่ ติดแล้วหือ ไหว้สาเจ้า ตะเมินเจ้า ตะเมินแม่เพ็ญ สู้ชีวิตอะ แม่ติดบ่าเดี่ยวนี้ฮะ จากตางใดแม่ แม่จ๋านวลเจ้า แม่จ๋านวล กันทมูล เจ้า เจ้า ติดนะ เป๋นก๋ำลัง ใจ๋หื้อเน่อ ครับ แม่เพ็ญมันจะแซวบ่ได้ว่า เปิ้นโทรหาเล่นลักเน่อ เปิ้นจะแซว ครับ จะแซวแม่ จะแซว เป๋นก๋ำลังใจ๋เน่อ จะโทรอัน จะแซวก่อนเนาะ ครับ อ้าว ว่ามาเลย ขอบคุณแม่จ๋านวลเน่อ แม่จ๋านวล ฮะ อู้ดีเด้อ อู้ดีนะ เล่นลักได้ เป๋นก๋ำลังใจ๋ เดินทางปลอดภัยเน่อ เน่อ ครับ ขอบคุณเน่อ แม่จ๋านวล เจ้า เจ้า อาทิตย์เดียวด้วยเน่อ ครับ ต้องเซ็งเอาแต่มื้อเจ้าเลยนะ อ๋อ ขอบคุณเน่อ เจ้า แม่จ๋านวล เอามาสักสองสาย สองสายนี่ปอดีละ เวลามันก็เหลือแหมหมด สักเปิ้มตอกเนี่ย สักเปิ้มตอกเนี่ย แม่ ถ้ามันเตือนติ๊ดๆๆ ก็แสดงว่าหมดแล้วเน่อ แล้วก็หมดเลยเน่อ ศรัทธาญาติโยม มีก่อ มา มา 099 นี่ลุกตี้ไหนมานี่ เจริญปอน ไหว้สา ผมเล่นครับ อันป้อหลวงวีน ครับ ครับ ป้อหลวงวีน จำได้แล้ว สารขี้เหล็ก จัดเต็มตัวนี้ม่วนดีนะ วันนี้ม่วนเนาะ อินดู อินดูป้อนั่นน่ะ นั่นกะเนาะ เลี้ยงลูกแต๊ลูกว่า แม่มันหนีไปเหีย เอาทุกอย่างเลยนี่ โคตรเปียกเลย เอากู้อย่างอะ กลับเลย ครับ ก๋ำลังใจ๋เนาะ ป้อหลวง ครับ ครับ เข้าใจ๋ แหมสายเดียว มาแหมสายเดียว แหมสายเดียวเน่อ อาตมา เอา มาอย่างนะ ข้อความน่ะ ก๊อกก๊อกแก๊ก ก๊อกก๊อกแก๊ก แต่ว่าอาตมาไปหื้อหลานลบขว้างหมดเลย แต่ว่าข้อความมันเต็มหัวมันน่ะ ออดๆ อะ แต่ว่านะ อัน หมออ้อนวดแผนไทย แต่ว่าไปหื้อหลานนุอันลบหื้อ เจริญปอน เจ้า อัน อันอะหยัง อาจ๋ารย์ อาจ๋ารย์ เฮ้ย วันศุกร์หน้า วันศุกร์หน้า ขอเรื่องค่าน้ำนมนะเจ้า ค่าน้ำนมเนาะ อ้าว เจ้า ขอบคุณนะแม่เน่อ เจ้า แม่โทรจากไหนก่อ เจ้า แม่ นมัสการเจ้า แม่โทรจากไหนก่อ เมืองฝางเจ้า เอาเพลงแตนได้บ่ จื้อคำน้อยเจ้า แม่คำน้อยนะเนาะ เอ้า เวลาอาตมาหมดแล้วเน่อ อาตมา เจ้า เอาเพลงแตนได้บ่ ต้องนำเอารายการอำลาจากศรัทธาญาติโยมก่อน เอาไว้วันศุกร์หน้า ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่เกิดล็อกดาวน์เสียก่อน ถ้าไม่เกิดเคอร์ฟิวเสียก่อน เฮาก็ได้มาปะกั๋นแหมอยู่เน่อ แต่ถ้ามันเกิดฉุกเฉิน อาตมาอาจจะใจ๊เสียงแห้งเอา อย่างใดก็ก้อยว่ากั๋นนะ วันนี้มันจวนจ้ำด้วยเวลา ขอถามก่อน ฮะ อย่างใดเสียงแห้ง เสียงแห้งก็คือมีก้าเสียง มันบ่ได้มานั่งสดอย่างอี้ คืออยู่ปู๊น แล้วก็ส่งสัญญาณมา นั่นเป๋นเสียงแห้ง วันนี้ก็บ่ต๋าเน่อ วันนี้นะ หาอาตมาอู้ล่วงล้ำก้ำเกินศรัทธาญาติโยม เล่นพ่องแต๊พ่องตี้มันบ่ม่วน ขอสุมาอภัยเน่อ วันนี้อาตมาขอลาศรัทธาญาติโยมก่อน เอาไว้ วันต่อไปก้อยมาปะกั๋นเน่อ โจคดีมีเงินใจ๊ โจคดีเป๋นของศรัทธาญาติโยม